América, misma, imagina, presencia. Anyway, San Antonio, Florida, Chicago, Kentucky, Tennessee, iámendu paisanos, desde Michoacán hasta la Unión Americana, saludos. Máteru pasakukuani, son los Hijos de Luna. Pasakukuani, son los Hijos de Luna. Pasakukuani, son autoridadechani. Skararakuani otoreni, kapararakuani, son los Hijos de Luna. Parece que tata rey, misï ma xaka, era. Ya, yásï kórusï, tata rey ya. Cacho, cacho, kántspexaka, kántspexaka. Manakore, manakore, tata jefe, manakore. Pasakukuani, pasakukuani. Ua, kasatarichani. Pasakukuani tsïmini jinetechani, kasatarichani, no, no, ka kurhamarhipirika, no, tata Santiago. Pasakukuani tsïmini jinetechani. Kánekua, kánekua, pasakukuani. Yásï kórusï ya, tata rey. Pasakukuani, pasakukuani sáni. A ver, uánope, iámenduecha, uánope. A ver, tárhataku chíini indeni. Para que no jámbutajka. Tárhatakuni para no jámbutani. Era, yásï kórusï uanopexati ya, uanopexatiksï ya. Pékiksï ya, kuerantaxaka ya. Era, atsï cuida, atsï cuida tú. Xáni tsípentastia, era, mísï jukanastia. Ikiaskua ya padrinueni, era. A ver, yásïnha tata jefecha sólani jatini ma tórueri uarhani. Juiorheari tsïma jiniani jatsiraxati, era, ari jinianiksï jatsiraxati. Ari jiniani paraksï ma tórueri uarharani tsïmani, paraksï marhuataaksïni indeni tempunani. Eratkirutsï, eratkiru, eresï na jamani, era. No kuátarasïnti. Eresï na jamani, a ver, pímukuecha, pímukuecha. Sési, sési, yásï, sési, sési, jóparaxati, jóparaxati. Yásï, chásï no aguanauani kuerantani. Ima ánchekorhexati, chásï ixu no ánchekorheni anga. Yásï, inchaapaksï tata jefeni, yásï marhuatarhu, yásï marhuatarhu. Oh, Raquelita, yásï, ánchekorhexati, ánchekorhexati, yásï kóru. Yásï, tata jefesï, juakaranhatini kántspeni, tata jefe. A ver, néts'ï uandarani, era, jia, uandarakusï, a ver, néts'ï, a ver, na erakueraxaki, a ver, na erakueraxaki, tata jefe. Pasakukuani sóntku t'arhetsï kamakarini. Ani p'urhikorhe. Pasakukuani. Parece ya, por eso ya, parece. Eso, eso, aplausos, aplausos. Andaparhakuantera tiniaparhaksï. Chúkutara manara tsïmi t'arhetskuechani jinguni parhakakua tsïni ero ero. Ixu tradiciones para subir, están reconocidos a nivel nacional, y eran solo para luego que solo ita durante no pasado, para que solo puede feliz. Para subir todos los dioses, no. Eso, eso. Ese porque se lo lleva. Un fuerte aplauso. Ió jameri ia ka eskichi na churi japka ixu iámenduecha no desvelar sapirani jaka no. Pero yo creo es kánekua importante eska no eskichi no jurhakuaka arini juchari tradición ka juchari p'indekuechani jimboki jatsikorheaka ixu juchari comunidad jimbo. Jimbochi isï p'ímarhika inteni representante como ayuntamientorhu anapu, para que tsïni isï pámpeni japiringa ari chúrhemakua jimbo, para que exeaka eska náchi nájku jucha sángani ampe úka ixu eventoechani no, como es, son los eventos culturales, no, jatsikorheka ixu. Ka Diósï meiamukuaksïni íntskuntani iámenduecha no, achati ka uárhiti ka tumbicha ka marikuecha tsïmikitsï pámpenaka ixu. Bueno, para sáni emocionado, bueno, tercer para, primero tercer ári ia, ka segundo ka lo primero. Tercer lugar, pakarasti t'arhetskuecha no, tsïmaka arhikorheni Pájaro Carpintero. Chkári pórhuakuticha, t'arheni chkári pórhuati. Tercer lugar. Pasakukue, por favor. Segundo lugar, ísï uandasti tata Joram, eska tsïmi pakaraska no, Hijos de Luna. Segundo lugar. Pasakukue. Ka primer lugar, ka ístuchi uékapirika eska pasakukuapiri no, tsïmi pakarasti, tsïmi arhikorheni Cotorros. Bueno, para importante, si no es que chan perigono es, iámenduecha p'iuaka, naki no chkákachani no, pero para estimular y na, danzechani, es iámenduecha p'iuaka naki sákachani no. Primer, en tercer lugar, pakarasti 450 pesos. Segundo lugar, 600. Ka primer lugar, 750. Ka xenchekicha, tsïni arhikorheni, tsïni chúrhi, tsïni ixu jámani japka no, tsïni arhikorheni Canguros. Tsïmi 300 pesos íntauaka. Ka máteru tsïmani iásï juka xenchekicha, tsïmaducha íntani jauaka 200 pesos. T'arhe amakitichani íntani jauaka 350 pesos, como estímulo. Ka imakichi jatsia premio especialechani no, para tata rey, ka infantil, ya sea tata rey o uarhari, de tata rey, de tata rey jámani Cotorroechani jinguni. A veces jakanimini así es. Ka infantil, ísï uandasti tata Joram no, eska inde p'iuaka no, sapichu ma inde, kimi isï inde uarhani japka Hijos de Lunaechani jinguni. Pero ístuchi uékapiri íntani sánontsïminicha, no, no me hago ya, mencionar que son, no, pakarasti como cuarto lugar, t'arhetskuechani jinguni, Jinetes, tsïmitu p'irani jauaka ma estímulo. Ka quinto lugar, Buscador de Tesoros, tsïmitu p'irani jauaka ma estímulo. Las palmas para que se mantengan parejo, que les haga uno, sea con técnicos más, misma, para que se mantengan uno, presencia de Nahuatl. Y su mucha tradición no jamás. San Antonio, Florida, Chicago, Kentucky, Tennessee, iámendu muchos paisanos, desde Michoacán hasta la Unión Americana, saludos. Pasakukue tsïni los Hijos de Luna. Gánasïngu, gánasïngu, tsïmi autoridadechani. Pasando, pues, por favor. Hijos de Luna. A ver, se les avisa a los... Vengan esos aplausos. Ya, gente por ahí que nos está acompañando durante la noche, por ahí aplausos para los T'arhe Amakitis, de parte ahí del señor Manuel Arias. Y dale vuelta, chaparrita. Cuerpo de uva. Y estos son los número uno de la familia Luciano. Y nueva generación por ahí de los muchachos. Zapatéale, zapatéale. Ánimo, Kiko. Aplausos, aplausos. Ahí están viendo los sones, la presencia ahí de los calificadores ahí para que vayan a presenciar ahí con tranquilidad. Está haciendo un buen son. Eso. Y así va el señor Manuel Arias. Benedicto Ramírez. Aplausos, aplausos para el señor Manuel y para el joven Joel. Y por ahí vamos a...